Kha tơlah kan khân ay ma năk sa, jêh ri khân ay mâu jêng đŏng tâm kan Kôranh Brah jao ăn ma lĕ nau kan, jêh ri ngih Brah Ndu he dơi jêng, jêh ri geh tât nar aơ. Rlau ma neh đŏng tơlah nau kan nây, tĭng nâm bôk nau bu ŭch ăn bu ŭch đê̆ nê jêng jao hŏm nau kan he ma Kôranh Brah. Tơlah nau kan he nơm, jêh ri mâu lah nau kan Kôranh Brah. Tơlah mâu geh Kôranh Brah têng ring, mâu geh Kôranh Brah jêh ri kăp kơl, mâu geh Kôranh Brah mât mơh, lĕ nau kan nây mâu dơi jêng ôh jêh. Jêh ri mâu ma đŏng du ŭch tâm pă, kô̆ nê, trong nê, jêh ri he yơk măt jêh ri du sơm. Lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, lah ueh ma Kôranh Brah Yêsu Krist, lah ueh đŏng ma Brah Huêng Ueh. Nơm kăp kơl, ntĭm nti, mpôl phung kon, ăp mông, ăp nar. Tâm kan may ŭch, tâm kan may kuăl, tâm kan đŏng may săch, tâm lĕ rngôch phung nhôt kan ta ngih Brah may, ndrel lĕ rngôch phung chroh tâm ngih Brah Ndu aơ. Tơlah may mâu chiă uănh mât mơh, jêh ri kăp kơl ntĭm nti hên, hên mâu dơi geh jêng tât mông nar aơ ôh. Nhơ siao đŏng du kô̆ trong aơ, kon ŭch nkah, mpơl ma lĕ rngôch phung chroh, săm nti hên âk lơn Kôranh Brah. Kon lah ueh ma Păng đăch Brah Ndu, jao lĕ nơm ma Moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. Tâm du kô̆ trong aơ đŏng jêng he saơ. Trong du sŭt Nau Hôr kô̆ 16. Lah ôh lui geh may phôn ta kalơ nây. Nau Hôr kô̆ 16 trong 3. Jao hŏm kan may ma Brah Yêhôva jêh ri lĕ nau may ŭch mra dơi jêng. Nau Hôr kô̆ 16 trong 3. Tâm nau Yuăn lah: Hãy phó các việc mình cho Đức Giê-hô-va, thì những mưu ý mình sẽ được thành công. Tơlah he mĭn lah jao hŏm kan may ma Brah Yêhôva, nau kan aơ jêng he lah păng moh nau he ŭch ƀư. Nau ƀư nây gay nâm bu gay ma ƀư nây jêng, gay ma ƀư nây play, gay ma ƀư nau nây jêng geh. Mâu ôh he mĭn lah he nơm mra dơi ƀư, he nơm mra dơi jêh ri dâk kan nây. Tơlah mâu geh Kôranh Brah kăp kơl, i kan nây mâu dơi jêng, mâu dơi geh, jêh ri mâu dơi, he lah păng văch ma têh ôh. Du huê nơm ŭch geh nau kan jêng, du huê nơm ŭch geh nau kan play, du huê nơm ŭch geh nau kan văch ma têh. Kan nây gay ma mpơl ma pôl phung chroh, mpơl ma ngih Brah Ndu, mpơl đŏng kan nây, mâu geh nâm bu kan nây ƀăt lât, kan nây knŏng jêh ma nau kan nây gay ma lôch dơm bu săch. I lôch năm tơ bu êng, măng ma geh săch ta ri, năng ai lah kan nây mâu khăch he jao ma Kôranh Brah ôh. Tơlah nau kan nây ŭch ma kan nây jêng, ŭch ma kan nây play, ŭch ma kan nây văch ma têh, nau kan du huê nơm nây, ndrŏng nanê̆, mĭn nanê̆, rvê nanê̆, bêch măk, blang măng mho, păng mâu geh bêch ôh. Kha tơlah păng kan, ntŭk păng kan công ty. Mâu lah trong păng hăn, nau mĭn păng gŭ rvê tâm nau kan nây. Ri nar aơ bu gâp ntĭt gâp nau rêh gâp nơm, ŭch ma gâp, Yuăn lah trước đây. Gâp kan công ty bơh năm gâp tât tâm bri Mi, nây ma kan Kôranh Brah. Gâp geh samƀŭt jê̆ ta ntŭk nây. N'ho ma kan, n'ho gâp rvê, moh bu gâp nti tâm nar păng ata. Jêh ri n'ho ma bu jao, samƀŭt kan nây du mpư đŏng jêh. Jêh ri i nau mĭn gâp n'ho ma pah kan, n'ho ma mĭn moh ndơ gâp mra nti, moh bu gâp mra nti. Tâm nau gâp ŭch mĭn, gay ma geh nau Brah Ndu ngơi ma phung chroh he. Ri gâp lah ueh Kôranh Brah, geh tât nơh gâp mĭn. Mâu geh, gâp lah păng, geh tât gâp mĭn nau mbơh sơm. Mâu geh Kôranh Brah sĭt lah, mâm i bôk gay ma di. Mâm i bôk gay ma nau nti nây, jêh ri gay ma ngih Brah Ndu păng jêng. Geh tât gâp mĭn nau nây mâu dơi lôh. Knŏng jao nau mbơh sơm, mâm bôk gâp mra nti. Geh nau Brah Ndu ngơi. He lah, moh ni pa nau Brah Ndu ngơi ta trâu mê nê, 66 ndrom samƀŭt nê. Moh ndơ samƀŭt he uănh ndơ dadê. Ngăn nơh. Tâm nau ri jêng he saơ moh ni pa ndơ sa. Dah lĕ ndơ nây he mâu geh nơh bu, he lah păng. He ndơ sa he ta tủ lạnh nê ăp ngăn jêng. Geh ta he mâu geh, he lah păng. Jêh dâng lăn sa puăch ya. Mâu ndơ kri sa, sa ka. Jêh dâng lăn sa ka, mâu ndơ kri sa, sa biăp, slat. Jêh dâng lăn sa slat, mâu ndơ kri sa đŏng. Kuăch iăr, khŭng iăr, klâm iăr, ntin sŭr. Ka tri đŏng, tâm nau rêh jêng sa ma huêng, oh nô, oh nô. Du huê nơm pah kan ma Kôranh Brah, ơ oh nô, oh nô. Lah ueh ma Kôranh Brah tâm năm bơh kơi, tâm 2023 bơh kơi nơh. Lah ueh ma Brah Ndu tâm lĕ nau kan, jêh ri jao ma Kôranh Brah. Jêh ri nau ngih Brah Ndu, jêh ri kan Kôranh Brah tâm bar năm nhiệm kỳ, jêh ri dơi geh jêng tât nar aơ. Đặc biệt đŏng năm aơ, he dơi geh nau, năm e nơh he mbơh sơm, mbơh sơm nhhơr ngih Brah aơ. Tơlah mâu geh nau kan nây jao ma Kôranh Brah, tâm lĕ nau he ƀư, gâp mĭn lah mâu dơi jêng ôh. Mâm ƀư? Ƀiălah program nây jêng ngăn, program nây jêng ngăn, program nây he mâu mâp đŏng. Nâm bu he lah tăp ƀư. Tơlah mâu geh he jao ma Kôranh Brah, lĕ nau kan nây mâu dơi jêng. Ngih Brah Ndu he tât nar aơ geh 18 năm. Tơlah mâu geh he jao ma Kôranh Brah, jêh ri nanh ma Kôranh Brah hăn ndrel, kơl ndrel, nti ndrel, jêh ri chiă uănh tŏp n'hâm suan tâm phung nhôt kan nây, jêh ri ngih Brah Ndu he mâu dơi geh đŏng ngih Brah ta nar. Năng ai he hôm e mai ngih, mi ngih Brah ma khâu ngăn ngên, oh nô, oh nô. Nau he jao kan he ma Kôranh Brah, mâu ôh he jao knŏng năng i he pah kan dơm, năng i he bu săch dơm. Jêh ri lôch jêh ri gĭt e khân pre bơh kơi, gĭt e khân pre gâp năm bar năm lah jêh. Jêh ri bơh kơi ba samƀŭt, ta ri ba sâm tra, ta ri ba prăk, ba rêl, nau dŏng tâm kan bu ur, tâm kan bu ndăm, tâm kan ngih Brah, tâm kan song bơh, he mâu hôm khay char mhe ôh jêh. Iăt ma lơh rơh he ri. Hao mâu găp khân pre, bơh kơi huêch mâu găp khân pre. Gâp lah lôch i săch aơ gâp mâu hôm rvê ôh jêh. Nau kan nây, ta năp Brah Ndu mâu mât ôh. Yor ri nar aơ nơh he rgum kan tâm du năm. Kăp lam re đŏng he mra săch kan tâm nhiệm kỳ he bar năm. Gay ma nau kan jât năp ueh lơn, maak lơn, văch ma têh lơn, mâu knŏng ăn ma ndŭl mpôl kon bunuyh văch ôh. Gay ma moh Kôranh Brah geh nau chrêk rmah tâm ngih Brah Ndu. Khân ay may jêh ri gâp jêng phung Brah Ndu dơm. Khân ay may jêh ri gâp jêng phung Brah Ndu săch. Khân ay may jêh ri gâp jêng phung Brah Ndu ngăn ntŭk aơ. Păng mâu ăn he jêng phung roh rai, roh hên. Nâm bu lah rêh tâm bri bu aơ, dak lai pai păr. Rnêh mâu jêng rnêh, rnhao mâu jêng rnhao. Kôranh Brah săch he ăn rnêh, rnhao, jêng dêng dum lơm, biăp sa kah ma ndŭl mpôl he. Yor ri nar aơ, oh nô, oh nô, he mĭn ma nglay săk he, he mĭn lah mâu dơi jêng ôh, tơlah mâu geh Kôranh Brah gŭ ndrel. Tơlah mâu geh Kôranh Brah tâm ti, tơlah mâu geh Kôranh Brah kăp kơl, bu ŭch ngăn, bu ŭch ngăn gay ma jêng, bu ŭch ngăn gay ma hao, bu ŭch ngăn gay ma geh. Nau ŭch nây geh âk phung ŭch ƀư ma nglay săk, ƀiălah mâu ŭch ôh ƀư jao kan nây ma Kôranh Brah. Tâm lĕ nau ŭch, tâm lĕ nau mĭn, tâm lĕ nau ntrŏng i nglay săk ŭch, jêh ri mra roh rai. Tơlah he ŭch, he mĭn, he nar ma kan Kôranh Brah, jao ma păng, kan nây kđôi he rlu, kan nây kđôi he mâu blang, kan nây kđôi he lah păng bôi bli. Nau Kôranh Brah ŭch, nau he jao kan ma păng, nau kan nây mra jêng, nau kan nây mra blah, nau kan nây mra văch ma têh. Kđôi đŏng rhiăng ntil nau tât, kđôi đŏng rhiăng ntil nau geh, dôl mông khân ay may jêh ri gâp ndâk kan nây, jêh ri đŏng ma geh nau tât, đŏng ma geh nau jêr, kan nây đŏng ma jêng, jêh ri đŏng ma blah. Nây yơh, i luh, i jêng, yor kan khân ay jao ma Kôranh Brah nơm. Gâp knŏng nhhơ đê̆ nau Brah Ndu ngơi aơ, tâm kan Kôranh Brah. Lah ôh nau he jan kan Kôranh Brah, knŏng lah lôch nhiệm kỳ aơ he ueh. Lah nây jao kan Kôranh Brah, ngih Brah Ndu aơ, he mbơh sơm măng aơ, ôi aơ, he mbơh sơm jao kan Kôranh Brah, gay ma ngih Brah Ndu păng aơ jêng play văch ma têh. Gâp jŭr nê, kô̆ trong nau rngoi, he jrat tâm nau săch, he jrat tâm nau mbơh kan. Ê lor ma he, dâk lĕ rngôch, he mbơh sơm. Dăn Brah Ndu kơl tâm kan ngih Brah păng, gay jêng play văch ma têh. He mbơh sơm Brah.